เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารที่จังหวัดยโสธรกันแน่ค่ะ ทางจังหวัดยโสธรได้มีการจัดพิธีมอบเงินพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยค่ะ โดยนายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทาน ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยจำนวนสามครอบครัว ที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำเซบาย ระหว่างบ้านโนนตูมหมู่ที่ 5 ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยเหตุอุทกภัยดังกล่าวกะมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ ำขณะเข้าซอยเหลือเด็กที่พลัดตกน้ำจำนวนสามราย ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เพิ่นบอกว่าเพิ่นกะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดในการดำเนินงานของมูลนิธิ เพื่อให้การซอยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรงห่วงใยพสกนิกรเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยได้มีการมอบเงินพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้ครอบครัวละ 10,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 30,000 บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และก็เป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยจำนวนสามครอบครัว นั่นก็คือครอบครัวของนายสุนันท์ โพธาริน อายุ 62 ปี ครอบครัวของนางคำแปลง หินอ่อน อายุ 61 ปี และก็ครอบครัวของนายแสงจันทร์ แพมไทยสง อายุ 39 ปี จากนั้นค่ะ ทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดยโสธร และกะประจำอำเภอป่าติ้ว ได้มอบสิ่งของเพื่อซอยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุภัยพิบัติอุทกภัยทั้งสามครอบครัว เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และกะให้กำลังใจต่อไปนั่นเองค่ะ